Bebesa ye bebesa. O Ngola kena diaka wa mbote ko. Yeto tuzolele Ngola yatoma, yasikila. E nzala zazi mpe zivwa. Zi mpasi kaka tuna zau, porque pompi kwaku yanda ka ilwakanga ko. Ka bakwiza tudini kwa pompi ko. Dizem que é água para todos. Não é água para todos, isso não é verdade. Porque se fosse água para todos, nós não devíamos reclamar. Sa wau luzolele, twafa muna vwina dia maza. Wau kuna fonte po maza mayumini, utuvanga diaka nkatu. Wau ma Mbende tuta nwa. Ye mabulu tuta kwenda baka, mena kwa nsi se mambimbi mitebe mitebe. Quando nós queremos banhar, temos que descer no rio Mbende e ali aquela água vem já misturado com a água da estrada. E logo nós temos sempre sarnas, às vezes tosse, às vezes as crianças vão ter muitas lombrigas porque não bebem água tratada. Ilangwa nkaka ko luka. Kaka yantikidi o luka, ibosi ke tombolo tiya. Se ke muna kuma kia maza tunwanga ke mambote ko. Viemos só banhar, lavar roupa, só viemos lavar sapato porque amanhã é dia da escola. Wau tuvovele vo luyalu, katuvangila e diambu diodio dia pompi. Kadi yeto wonso twa wana Ngola, wau ke tufwete kadila vo akaka bena yau, o yeto akaka nkatu. Nani una kuna Kongo yo ndiona una ku Ngola? Por exemplo, eu, basta se eu der banhar aquela água, sem meter outro produto, sinto mesmo muita comichão no corpo. Olá pessoal, esta é a sua Rádio Televisão Culumbimbi. Meu nome é André da Silva. Se é a primeira vez que nos acompanha, seja bem-vindo ao nosso canal. E se tem sido nosso internauta habitual, igualmente desejamos-lhe boas-vindas. Não se esqueça de subscrever ao canal, deixar o seu like para ajudar o canal a crescer. Antes de entrarmos na matéria de hoje, queremos aplaudir a iniciativa do senhor administrador municipal de Mbanza Kongo, Manuel Sansoki Gomes, com a sua equipa, depois de terem recebido as nossas denúncias, foram ao local de construção da vala de drenagem feita pela empresa HIS chinesa para constatar aquilo que realmente os colaboradores denunciaram aos nossos microfones. Manuel Sansoki Gomes, acredito que constatou. Bem haja, senhor administrador, é assim que temos de trabalhar. Vamos banir certos comportamentos apresentados pelas empresas que maltratam os seus colaboradores. Vamos agora virar a página para o bairro Sagrada Esperança, zona 3. Os moradores deste bairro queixam-se da má qualidade da água que é consumida naquela circunscrição. Apelam às entidades de direito no sentido de começarem com a segunda fase de distribuições domiciliares. Acompanhe. E diambu dia estrada, wana matoko mpe bavanga yo estrada, e Starlet, o vava nzo ame, yaiza silanga. Konso muntu osumbidi e leko, o vava nzo ame, i parque, aya beno mu ndimba ndimba. Kansi izidi fwa, muna kuma wau se batula e pompi koko ntandu, kuna Singola, o yeto, e nzila izidi beba. Ale wau nubebese kutu e nzila, se nutulwakisila o maza, o maza ke malweke ko. Ale kwe tukwenda? Nutusongela kuna tufwete kwenda didila, vo ke kwa ngeye luyalu kaka ko, ofwete kutuyindula. Avo yaya na mpe wana Ngola mu mpasi beta zingila. As crianças vão ter muitas lombrigas, tosse. Quase a maioria das endemias que transmite na água, facilmente que a pessoa fica doente. Então, com essa razão, pedimos pelo menos torneira por cada casa, ou senão, uma torneira de conjunto. A maioria das pessoas que estão por mais baixos, se não vão conseguir de meter lá torneiras, pelo menos uma torneira coletiva, para que as pessoas tentam pelo menos diminuir esse sofrimento do que de falta de água. Muna mpasi zina tuna zau. Izazi tuta giaula. Tuna giaula e mpasi zeto. E mpasi ke za nkaka ko, mpasi za maza tuna zau. O maza tunwanga ma koko Mbende. Wau o maza ma Mbende, o maza mamana kuna estrada metukanga, mena kukulu kwaku yanda lo yeto. Imuna tutimanga o maulu, tuna nwa mano maza. Ale muna wana kete. O mono mono mosi o mu nzo ame, o ntekulu ame wayelele, tusumbidi e nlongo mia nioka. Nioka mbosi zantikidi nga vaika ya mu nwa ya mu nzunu. Kuma o maza tunwanga ke mambote ko. Ke tunwanga maza mambote ko yeto. Estes moradores do bairro Sagrada Esperança, zona 3, aproveitaram os nossos microfones para poderem denunciar que só há luz elétrica naquela circunscrição devido às contribuições que eles fizeram para a compra de postes de transmissão de eletricidade. Isso quer dizer que a ENDE não cumpriu com seu dever de colocar os postes e instalar os cabos. Na altura a ENDE não tinha a possibilidade de comprar postes. Se já tem possibilidades, então agradecia que devolvesse ou que fizesse o reembolso dos valores contribuídos pela população, porque não é obrigação da população comprar poste, é dever do Estado. O dinheiro já está difícil, imagina a contribuição para a compra de postes. É um Deus que nos acuda. Não façam isso, por favor. Nani ke i mwana Angola, kweto wonso twa wana Angola. Kansi tuna sofrer, i vo tuna mona e mpasi za maza kwaku. Kwenda wana mpe, e fi maza uta kwenda yola, obakidi e jara mosi. Fifwene, kubongi diaka ma nkaka ko, kuma mu mpasi beta mo bakila o wana. Obanzikidi o teka o maza muna nsuka, kwenda wana ti duas horas. Bena kokela o maza yo tula o muntu kuma mongo una koko, oko be kwenda bakilanga o maza ko Mbende. Wana o luyalu katutala, nkenda kibeni tuna zau, muna konda o maza. Kuma e kura, mu kingolo yalwakila o kwaku kia wana makala. Bavwidi sumba e posto, ale mbosi baenda vova kuna direção a ENDE, bezidi e nsinga wale au mosi mpe a matoko bantikidi wo tunta. Ti wizidi lwaka kwaku kweto, i tunina e kura ambote. E até graças a Deus, a luz foi mesmo a organização do povo dessa área, chegaram no ponto de comprar os postos. E os homens da ENDE só vieram esticar os cabos. Quer dizer, os postes de transmissão da luz elétrica foram comprados graças à vossa contribuição. Ok, graças à nossa contribuição. Se não for mesmo a nossa contribuição, não sei se podíamos ter energia. E a própria água, dizem que é água para todos. Não é água para todos, isso não é verdade. Porque se fosse água para todos, nós não devíamos reclamar. Mas se estamos a reclamar, porque não temos água. E a água potável é muito importante na vida humana. Agora, imagine essa água que nós bebemos aqui nessa área. Chegamos até a fonte, como é assim denominada pela população, Iaumbende. A água constatada naqueles lugares aparentemente é boa, mas depois do consumo, as consequências não tardam em chegar. Acompanhe. Awe o vimpi? Bien. E ntekelo a maza kwaku, maza awe nunina? E ntekelo a maza, mpasi ikalanga kwaku, donc. Mbo tempo a mvula kutu, minkanda kutu tukalanga, nengo mu kasutu kutu abe zivanga e vala yayi, donc. Mbe mpasi kutu, perigo kutu tukala yau, sidu akikilo. E mvula vo zibwidi, o wasi vo e mpeve yo ti, e mpeve ya kete. Mas mpasi kaka tuna zau, porque pompi kwaku yanda ka ilwakanga ko. Ka bakwiza tudini kwa o pompi ko. O wau, o maza mama nutekanga kwaku, ma giolela mpe yo lambila? Tuzeye mo giolela ye lambila. Wau nkia nkokio lendi boka kwa luyalu muna mpasi zozo? Beza kututudila kweto kaka kana pompi kwaku yanda, yeto mpe twakala ye pompi, twakala ye fi kiese fia mona ka twizidi diaka kwaku ndimba wau ko, mpasi twakala ye kiese mpe, mpasi ka twizi tekanga diaka maza, porque mpasi tumonanga kwaku. Batutudila o toka ke pompi kwaku yanda. E alanku, o maza masanga, o maza malwezi. Sadi mialu ya lwebe ta sadi levata dieto. Sadi mia Nzambi, lusambu levata dieto. Minkwikizelo sambi levata dieto. Matoko ye zindumba, e nkolo kuna lapi. Esta é a fonte onde muitos moradores desta localidade acorrem para virem acarretar desta água. Muitos deles utilizam-na para poderem cozinhar, beber, lavar a louça e roupa. Apesar dela estar tão fresquinha, só não sei se é apropriada para beber. Kansi edi tulomba, twalomba kuna kwa luyalu. Ka twiza kututudila e pompi. Kuma e pompi mwamu Kongo, mwayingi yina, o yeto kwaku Sagrada Esperança. Yeto tu i belo kia vila kiaki. Kansi o ku vila twina ke tuna yo maza ko. Kansi o maza malwaka kuna bairro Uíge muna nkwendanga nkwenda moni. O yeto tuna o ku vila, o maza nkatu. Nseva be kutusevanga. Wekina vo yeno nuna kuna vila, o maza nkatu. O yeto tuna o kwaku i malwaka. Ke tuzeye ko. Avo yeto ke tuna ku Ngola ko, ku Kongo e, e nzengelo a Ngola, koko zulu, o yeto ku Kongo twina, ke tuzeye ko. E o que é que o governo tem dito quanto a essas dificuldades que vocês atravessam? Já receberam visita de algum administrador, de um membro do executivo local? Ainda não. Nos prometeram que nós vamos abranger na segunda fase. Esperando a segunda fase, até a data presente, essa segunda fase não chega. E o que é que vos garantiram? Qual será a data da segunda fase? A data da segunda fase é uma data desconhecida. Atu sida mu mpasi tuzingilanga. E mpasi kwiza, e kwiza. Atu sidi wau. Mpasi tuta mona. O dia nkatu. E nsi bebele. Kina kiakalanga e nsi ya mbote yakalanga wau wau. Nki kita bebela. Kita bebela. O nsi mpasi tuketa kutuvanga kibeni. Atu sidi wau leka nzala. E tala kaka fulu ya mbimbimbi. O maza kwanda. Kuna. Tukuna mulandilanga. E pompe kutubeti yo silo vana. Ale, bele kwau, kuma kwaku, kuna kwani nkangu. Kansi tu nkangu uno kwaku. O yani i mfumu eto kafweti sikidisa ngo mambu. Kesa ko lumbu kie. Bebesa ye bebesa. O Ngola kena dia ka mbote ko. Yeto tuzolele Ngola ya toma, ya sikila. E nzala zazi mpe zivwa. E pesi bayambolo fila kuna Kongo. Pesi zazi filwanga kuna Kongo. E leko ya wonsono kuna Kongo. Ya mudangi. Yeto mpasi tuta mona, mwamu nsi a Ngola. Avo ke lenda dia kakatuka. Ya. Yeno aki papa. Kadi yeno atubundanga e vuvu. Yeto ya ye área onso yayi. Ka tuna yo maza ko. Ava twenda teka kuna fonte wau. Ka tuta lenda mpe sofrimento a perna, o diata, ka tuta lenda kwenda teka o maza. Wau nge luyalu, nge i luyalu, nge i papa eto tubundanga e vuvu, nge governo. Utusila e pompe yo vava. Utusila keto pompe. Kitukala tekelo maza. Mame ta kutuvanga e mpasi. O luzolele twafwa muna vwina dia maza. Wau kuna fonte mpe maza, mayumini, utuvanga diaka nkatu. Wau ma Mbende tuta nwa. Ye mabulu tuta kwenda baka mena kwani se mambimbi mitebe mutebe. Wau lutuvanga dia vimba, yeto akangu. Kuma mbote tuta ya konde ke dia, yakala yo maza o mu nzo. Ngina yo maza mame, ngiolele ndwini. Ndidi dioko diame, se yalendaka mavuva, kansi vo kina yo maza, kumvangila nkatu. Problema de água aqui no nosso bairro Sagrada Esperança, na zona 3, só limitou um pouco lá em cima, mas nós aqui não chegou de abranger. E outro problema que nós podemos falar a verdade é que a água é um líquido indispensável para ser humano. Agora, imagine que quando nós queremos banhar, temos que descer no rio Mbende, e ali aquela água vem já misturado com a água da estrada. E logo nós temos sempre sarnas, às vezes tosse, às vezes as crianças vão ter muitas lombrigas porque não bebem água tratada. Logo, isso já está a fazer sofrer o povo dessa área. Estamos neste momento ao lado do Mbende, é uma das fontes onde a população local tem lavado a sua roupa, louça e também tomado banho. Antes de chegarmos lá, é necessário pedirmos uma autorização. Isso é para impedir que entremos e encontremos pessoas despidas. Eu vou gritar: "Oku maza", e eles poderão autorizar-me ou não. Oku maza quer dizer aqui na água, onde vocês estão. E eles vão dizer: "Podem passar ou então não passem", conforme vocês vão constatar agora. Oku maza! Oku maza! Eles disseram: "Zaluta", quer dizer que podem passar. Agora vamos. Boa tarde. Tudo bem? Vieres fazer o quê? Banhar. Banhar? Sim. Costumam banhar aqui todos os dias? Sim. Costumam também lavar a roupa? Já acabou de lavar a roupa? Não, não viemos lavar roupa. Ah, só vieram banhar? Sim. Ah, costumo ouvir que aos domingos costuma encher aqui de pessoas. Sim. E essas pessoas estão onde? Não vieram hoje. Por quê? Nada. Acho que já acabaram. Ah. E como é que se chama essa fonte mesmo? Mbende. Esse é o Mbende. Sim. E a água costuma sair daqui? Também serve para beber? Não, só para lavar roupa. E onde é que costumam acarretar a água? É lá. Lá onde? Naqueles tanques aí. Tem lá buraco. Ah, cacimba? Ah, ok. Mas também tem outra fonte lá? E também tem ido lá? Não. Por quê? Por quê? Não andamos lá, nós. É muito distante? É. Aqui a água é muito difícil, né? Ah, ok. Quer deixar um apelo ao governo? Só queremos torneira. Nem vamos começar mais vir aqui. Veio também lavar a roupa? Sim. E também tomar banho? Ah, como é que está aqui a questão da água? A água é difícil, não é? É difícil. É difícil? Sim. E onde é que costumam acarretar água? Ah, naquele lado aí. Ah, é distante? Sim. E o que é que vocês precisam aqui nesta localidade? Torneira. Torneira? Sim. Por quê? Por que que vocês precisam de torneira? Porque a água aqui é difícil. É muito difícil. E quando chove aqui, como tem sido? Como é que tem sido aqui? Não tem sido difícil, porque estou a ver que a zona aqui é montanhosa. Não cria lama, não escorrega, não tem tido grandes dificuldades? Escorrega mesmo. Muito, né? Tudo bem com você? Então, nós viemos aqui saber um pouco sobre as dificuldades da água. Como é que tem sido aqui as dificuldades? A água aqui é difícil? Aqui a água é difícil. Muito difícil mesmo? Sim. E onde é que costuma acarretar água para beber? É lá embaixo, aí, à frente. Ah, lá mais à frente? Sim. Tem lá uma fonte? Tem lá cacimba. Ah, tem lá cacimba. Sim. E aqui vocês só banham? Sim, é só para banhar. E a água aqui é limpa mesmo? Sim. Um pouco, né? Sim. Ah, ok. E aqui não serve para beber? Essa água não serve para beber? É só para banhar, lavar roupa ou louça. Ah. E vocês já lavaram a roupa? Sim, já lavamos. Está na roupa que vocês lavaram? Tá. Ah, ok. Ah, acabaram de estender, né? Sim. Ah, tá bom. E qual é o seu nome? Daniel Marques. Daniel Marques. E você? Garcia Vieira. Garcia Vieira. Está a tomar banho? Sim. Ah, tá bom. Tá, muito bem. E o que é que vocês têm a dizer ao governo sobre a dificuldade que vocês têm de água? Não, nós temos a dizer que sobre, queremos mais torneira ao nosso município de Mbanza Kongo, para abastecer, ou motorizadas para começar a abastecer água nas casas. É tudo. Ambuta ya matoko. Tuka dia maza, mpasi tuna mona, tombuka nge mongo, katusile pompe. Mpasi tumonanga muna teka maza. Yani diadi katutudile pompe. Mbanza Kongo, ngele, ngele, ngele. Mbanza Kongo, omono ngele. Mbanza Kongo, ngele, ngele, ngele. Mbanza Kongo, omono ngele. Mvutuka. Viemos só banhar, lavar roupa, só viemos lavar sapato porque amanhã é dia da escola. Ok. Yeah. Estou aqui já te ajudar a lavar as chinelas. É sempre bom, né? É bom, sim. É bom ajudar. Sim. Não se incomoda em ajudar, né? Nada. Não se incomoda. E qual é o seu nome? Samuel. Samuel? Sim. Meu nome é Silva, André da Silva. Sou jornalista da Rádio e Televisão Colombina. Temos que vir sempre visitar a nossa população local, não é? Para sabermos também quais são as dificuldades que essa população tem passado. Vê lá se dá mais um retoque, porque aqui não estou a conseguir. Aqui nesse lado aqui, tem que esfregar lá mais. Vimos algumas crianças e até adultos a tomarem banho lá no riacho, aí mesmo no Mbende. Essas crianças e adultas, essas pessoas adultas e crianças correm o risco de contrair sarnas. Ok, por exemplo, eu basta se eu devo banhar aquela água, sem meter outro produto, sinto mesmo muita comichão no corpo. Então tem tomado banho com aquela água todos os dias? Tenho banhado todos os dias, porque não temos torneira, não tem para onde recorrer. Água bastante cristalina, com uma sensação agradável de quem está num paraíso. Apesar de a água ser cristalina e fresca, confesso-vos que depois deste banho saí daí com a pele irritada e com o corpo cheio de comichões. A população aproveitou igualmente deixar um recado ao executivo local. Ao executivo local, posso dizer, ele já sabe o nosso sofrimento. Já estamos a gritar há bastante tempo. Não sabemos se que dia ou que dia, mês, que ele poderá pelo menos ver essa situação. O unu kiaki muna lumingu mono, muna ngonde wana ami atekulu ami bena diele nkumbu ntatu. O ndioku to nsuka zame ke kielanga, ke kiantikilanga kwa nkaka ko, luka. Kaka yantikidi o luka, i bosi ke tombolo tiya. Se ke muna kuma kia maza tununwanga ke mambote ko. Wana i mambu mama ngina mawe, papa, nu natulwakisila mo kwa kuna masonekeno mampwena. Enquanto uns queixam-se da qualidade da água que é consumida naquela circunscrição, Pedro Mendes, agricultor, aproveita desta água para irrigar suas hortas. Aproveitou fazer um pedido às autoridades e também às pessoas de boa fé. Yeah, nós pedimos ao governo para nos ajudar, porque regar sempre as mãos assim, nós ajudamos tantas famílias, não conseguimos fazer um projeto mesmo ampliado, mesmo aquele, mas se tivesse com motobomba, conseguimos fazer mais coisas para ajudar Angola inteira, Cabinda ao Cunene, até várias fronteiras. Então, precisamos de muita ajuda mesmo, de motobomba mesmo. Se tiver pessoa de boa fé, para ver se nos ajudam mesmo, para nós ter motobomba mesmo, porque é muito, muito bom para nós e ajudar a população em geral. E que tu não é, e mais a canalização, com a canalização, mas que não tem. Pô, tá difícil. Vo ke maza ma cachimba ko, wantu ke beni nwa maza ko. Kuna mena maza água, kuna avara bota, matushi kiditu, zona zankaka, kwa kuvima nkatu. Maza ova zulu zulu, mama vasukila, zako projeto wa governo, we kuma plano, una ina, kutuza kutuka ko. Ya. Wau maza nunwanga kwe mitukanga? Leo to lwaka vantu kwa levo somo na kwe shima, ina vovo. Ina kwani vovo. Kina vovo. Wana bekalanga kuna ndayanda, okuna. Ndamu za ila kwa kumbe bekwizanga. Aka vena ke shima va nkati ka nkati ka nkati, ina kwa ndiaka vava. Uli anaka vutitale diambu dio de mbuta, ne vutitale diambu dio, porque ndonge vimba wantu kwa kubele onso ya, vo ke kushima kwaku. Nesse tempo chuvoso ilweke. Mas mekalanga turva. Endu ino maza mpashi. Na mpashi, mvimba mpashi. Wau maza vo turva mpe mena, tufweti mona vo, o gela diaka kusakidi vava vata. Ok, ok. Pelo menos va zulu, pelo menos va zulu va chafariz moshi. O va diaka vena kala va faixa, ku lado ya faixa chinês. E una kala yo irmão moshi fa kapuxa romaza, mena vovo. Vandam. Pelo menos va chinês, pelo menos chafariz também. E nenda saisa kalo nkangu, muna teka o maza, muna baka o maza, yo gwete, yo vimbi. O luyalu nga kafweti kutuyikama, tuvene mpe motobomba, tuna sala mpe nkangu, kasi wau wavuka, ngu kwa. Estas foram as matérias preparadas para si, amigo internauta. Foi um prazer falar para si e contamos consigo mais vezes. Até à próxima. Ambuta ya Matoko, Aleke ya Ndumba, tutale pata dietu ditavatumuka, konso muntu kavange diandi diambu. Mbanza Kongo, ngele, ngele, ngele. Mbanza Kongo, o mono ngele. Mbanza Kongo, ngele, ngele, ngele. Mbanza Kongo, o mono ngele. Mvutuka, mvutuka, kana ke unu ko. Monana tumonana, kana ke unu ko. Mvutuka, mvutuka, kana ke unu ko. Monana tumonana, kana ke unu ko. Kadi lungwidi mpe, lungwidi mpe, kadi lungwidi mpe, lungwidi mpe, kadi lungwidi mpe, lungwidi mpe, kadi lungwidi mpe, lungwidi mpe. Yeno ambuta lutoma lunde vata dieto, yeno ambuta lutoma lunde. E alaku, o Opa! Maza Sanga, o Maza Malwezi, sadi mia luyalu e beta sadi le vata dieto, sadi mia Nzambi, lusambulu le vata dieto, minkwikize lusambidi le vata dieto, Matoko ye Zindumba, e ngolo kuna labi. Eh, Mbanza Kongo, eh. Kongo dia Kongo. Você já soltou o cabiaque? Tá bom.